ہاں پاپا، کیا تکی رہے ہو؟ روڈ بننا پیا، تے تکنا تے انہاں دا ریڑھی سٹی ہے روڈ تے۔ ہن اتھا پاپا غز ماسن ہے۔ کتنے عرصے بعد روڈ بنن گیا؟ تقریباً 40 سال بعد۔ روڈ کی جانوراں خراب کری ہوئی ہے، تازی تازی روڈ بنتی سی ہے، اس نے وچ جانور پھری گئے، روڈ تاں پوری نی پوری خراب ہوئی گیا، تاں ہن اتھا کھڈے ہی کھڈے پے گئے۔ گڈیاں ہن لنگھے نہ لنگھے، اس نال ساڑا غرض نہیں ہے۔ اتھوں کنی نا تاں اور اگے تک چلے جاؤ۔ ایک ہی ہوسی ہے 40-50 فٹ جگہ جڑی خراب ہوئی گئی ہے بکریاں تے جانوراں نی وجہ سوں۔ اس روڈے اور اتھے اچھو تاں اگے تساں تکنے سو پے وے جی کنڈے۔ میں سمجھا سلیب آپ بنوائے کہ بندہ سلپ نہ ہوئے تو۔ کدھر گیا سو؟ اے دا بن میں روڈ تکی سی کتنی بنتی ہے۔ کتنی اک بنتی ہے؟ اے نہیں تکنے سا، کیا جی بنتی ہے؟ جی یار، زبردست بنی بھی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سواڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جڑا ہے جی اج انتہائی خوبصورت ہے، صاف ستھرا ہے اور مٹھا وی ہے، کیونکہ ٹائم جڑا ہے جی او صبح نا، تے صبح نے ٹائم جڑی گرمی ہونی ہے او تھوڑی گھٹ ہونی ہے، زیادہ کونی ہونی ہے۔ پھر وی پسینہ تے جا نکلنا سی تاں او نکلی آیا۔ تاں باقی اس ویلے میں موجود ہاں جی بٹلی نے مقام پر۔ تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بٹلی گراں اور بازار۔ اے کہ بازار ہے جڑیاں تساں کی پرانیاں پرانیاں بلڈنگاں نظر آئی رہیاں، کیونکہ بازار جڑا ہے جی او سارا ہی پرانا ہے، باقی گراں تے ڈیولپ ہوئی گیا پر بازار نہیں ہویا۔ او اسے تے تاریخی پرانا بازار ہے۔ تے باقی ادا پار اساں کی نظر اچھنا سی جی الفتح ماڈل سکول بٹلی شریف۔ تے ماشاءاللہ بٹلیاں جڑیاں رونقاں ہیں جی، او وی اپنیاں ہی ہیں۔ اتھے وی سارے کوٹھے چوارے ہی ہے، کوئی سادہ مکان اساں کی اتھے نظر کونی اچھنا پیا۔ تے باقی آ تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی بٹلی روڈ، اور اس نی تساں حالت چیک کری کنو کہ اس نی حالت کیسی ہے۔ مین کہ نہ اتھے لنگھا جاتا ہے، نہ ہی ٹاپا جاتا ہے۔ تے خیر، اج ساڑا جو سفر ہے نا جی، او اسے روڈے پر ہے، یعنی کہ بٹلی روڈے پر۔ اے پار تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت چوارا نظر اچھنا ہوسی ہے جی، یو کے آلیاں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت چوارا ہے، پیپلاں نے بوٹے نال ہے۔ ظاہر ہے اس نی جڑی خوبصورتی بنسی نا، او اپنی ہی بنسی ہے، کیونکہ پیپل تے چھاواں ٹھڈیاں دیوے گا، تے ٹھڈیاں چھاواں دیسی ہے، تے پھر گھر ہی جا رہسی ہے، او وی ٹھڈا رہسی ہے۔ اس موسم گرم نہیں ہون گیا۔ اس روڈ نی حالت تساں تکی تے آکھی سکنے ہو کہ بندہ اتھوں لنگھی سکنا تے پار ہوئی سکنا، اتھوں بندہ پیدل پار نہیں ہوئی سکنا۔ تے موٹر سائیکلاں تے گڈیاں آلے کیسے اتھوں پار ہوسن، اس نی حالت تساں تکی کنو کتنی خستہ حال ہے، کتنی خراب ہے۔ تے بارشاں نے دیہاڑیاں چ تے اتھے میں تباہی مار ہو جانی ہے، کیونکہ بازار تے گرائیں محلے نا پانی جڑا ہے جی او سارا اتھوں ہی لنگھی تے جانا ہے اگے۔ تے ظاہر ہے روڈ جڑی ہوسی ہے او خراب تے ہوسی ہے، او تے صحیح رہن کون گئی ہے۔ اسے روڈ پر میں گزری تے اگے جائی رہیا ساں۔ تے جسلے اتھے پہنچیا نا، اتھوں ماڑی نظر پئی ہے پار۔ تے پار اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت قبرستان نظر آیا، تے میں جلاں قبرستان چیک کری اچھاں، کیونکہ اس نی جڑی خوبصورتی ہے، ایسی جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سی ہے۔ تے پھر ساڑا دل کیتا کہ اتھا جلاں اس قبرستان کی چیک کری اچھاں، تے اتھا نیاں رونقاں تساں کی چیک کراں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اتھا نے رہنے والے ہو؟ جی۔ تے اس ویلے اساں کس محلے موجود ہاں؟ بٹلی۔ اے ڈھوک؟ بٹلی۔ مین بٹلی ہے؟ جی۔ اے جا پار قبرستان ہے؟ ہاں، یہ بٹلی ہے۔ مین قبرستان ہے؟ ہاں۔ ٹھیک ہے، تساں ناں کیا ہے؟ نعمان۔ نعمان، ٹھیک ہے۔ کوئی کم کرنے ہو؟ نہ، نہ، میں باہروں آیا۔ اچھا، ٹھیک۔ پاپا وی باہروں اتھے آئے، اتھے رہی رہے۔ تے اساں جلنے جی اگے قبرستان وچ۔ تے اے قبرستان ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت لگا سی ہے دوروں، تے میں جانیاں جانیاں تساں کی اے وی چیک کرائی رہا، کیونکہ ساڑا ٹور جڑا ہے جی او قبرستان آلا نہیں سی ہے، روڈ آلا سی ہے۔ تساں تکسو ماشاءاللہ اساں کی بہت ہی خوبصورت اتھا قبرستان نظر آئی رہا سی ہے۔ تے میں آکھیا نا تساں کی اے قبرستان چیک کرائی رہا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ باہروں تے بہت ہی خوبصورت نظر آئی رہا۔ تے باقی ہن اندر جلساں تے پھر پتہ لگسی کہ اندر نی خوبصورتی اس نی کیسی ہے۔ باہر نی خوبصورتی تساں چیک کری کنو جی، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے۔ اتھے پھلاں نے بوٹے لگے ہوئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور قیمتی قیمتی پھلاں نے بوٹے لگے ہوئے۔ تے قبرستان وچ کسے نا جانے دا دل نہیں کرنا ہے، پر میں جیسے قبرستان دوروں تکیا، روڈا پر ماڑی نظر پئی نا، تے میں اس قبرستان وچ جانا ہے۔ اور کدھر جاں یا نہ جاں، پر اتھا جانا ہے۔ تساں کی باہروں ویو چیک کراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت قبرستان ہے جی۔ اس نی جڑی سجاوٹ ہوئی نا، او وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوئی۔ باقی اندر تساں کی جلنے آں تے اندر ویو چیک کرانے آں۔ گیٹ کھولنے آں۔ اتھا سنگل لگی ہوئی ہے۔ لو جی، فائنلی قبرستان نے اندر اساں آئی گئے آں۔ اس قبرستان نا مین گیٹ جڑا ہے، اس نا جی او اہلا سی ہے۔ پر اساں جڑے آئے آں، او دوسرے گیٹ سوں آئے آں۔ اے ماشاءاللہ انٹری مارنے ساتھ ہی تساں تکو جی قبرستان نا ویو۔ کتنا پیارا ویو ہے جی، ماشاءاللہ۔ اور نال ہی تساں نیچا تکو ہے۔ ہن ساون نا مہینہ لگا، تساں پتہ ہی ہے، ساون نے مہینے وچ گھاہ جیہڑا ہے جی او بدھی جانا۔ باہر تساں صورت حال چیک کری کنو، جتھا ڈنگر پھرنے اتھا گھاہ گز گز ہوئے وے، پر اتھا تساں قبرستان ہی چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لیول ہویا ہوا گھاہ نا۔ اور پتہ لگی رہیا کہ اتھا مشین انہاں پھیری ہے، کیونکہ گھاہ جیہڑا ہے جی بالکل لیول وچ ہے، تے پتہ ایسا چلی رہیا کہ گھاہ جیہڑا ہے جی انہاں آپو لایا۔ تے باقی سائیڈاں تساں تکو نا، ماشاءاللہ قبرستان نی انہاں کتنی خوبصورت سجاوٹ کیتی ہے، پھل بوٹے اتھے انہاں لائے۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی کتنا خوبصورت قبرستان ہے ماشاءاللہ۔ تے قبراں وچ وی پھلاں نے بوٹے اتھے انہاں لائے، آکھنے قبراں وچ گھاہ بوٹا لگا ہوئے، تاں اس نا ثواب قبر آلیاں کی ملنا رہنا ہے۔ پر تساں تکی کنو، ہر قبر وچ پھلاں نے بوٹے لگے ہوئے، گھاہ لگا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجاوٹ ہوئی ہے۔ تے ادا وی کوئی قبر ہے تاں اس نے وچ گلاب نے بوٹے لگے۔ تے ماشاءاللہ میں بہت ہی پیارا قبرستان ہے جی۔ تے ساریاں کی چاہینا ایہ جے قبرستان سجان، تاکہ ہر بندے نا اتھا دل کرے قبرستان وچ اچھنے نا، اور اتھا اپنے پیاریاں نی قبراں پر اچھنے نا، تاکہ اتھا او اچھن، دعا وی منگن۔ تساں نال ہی تکو، اتھا بہنے نی جگہ وی ہے، نہ صرف اتھا بہنے نی جگہ، ہور وی جگہ اتھا کافی ہیں بہنے نیاں۔ ادا وی تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن بہنے نیاں جگہ، نہ صرف اتھا ہی ہیں، بلکہ اتھا وی ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی قبرستان کتنا خوبصورت ہے۔ تاں اساں دعا کرنے اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ نہ صرف انہاں قبرستان ہی پھل بوٹے لائے، بلکہ انہاں قبراں جڑیاں ہیں جی، او وی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجائیاں، انہاں کی رنگ کیتا، انہاں نی دیکھ بھال انہاں کیتی ہے۔ اک ہی قبر تساں چیک کری نا، سب قبراں جڑیاں ہیں جی، او صحیح سجیاں ہوئیاں، سجاوٹ انہاں نی ہوئی ہوئی ہے رنگاں نال، ٹائلاں نال۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت قبرستان ہے۔ اساں ساریاں کی چاہینا ہے کہ ایہ جے خوبصورت خوبصورت قبرستان بنا، تاکہ ہر بندے نا دل کرے قبرستان وچ اچھنے نا۔ اساں دوبارہ مین روڈ پر آئی گئے آں جی۔ ایہ روڈ جڑی ہے جی، ایہ تاں خراب ہے۔ اتھوں جیسے ہی اگے جاؤ، اتھوں تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے، روڈ بنتی ہے جی۔ ایہ روڈ جڑی بنتی ہے، ایہ تازی تازی بنتی ہے، اس نے پر تساں تکنے سو ہے۔ وتر شتر بھی لگا، ترائی شرائی بھی لگی ہوئی ہے، مین کہ روڈ کی پکا کری رہے جی۔ تساں کی پتہ ہی ہے، سیمنٹ ہے، جتنی ترائی لگے، سیمنٹ پکا ہونا ہے، ترٹنا نہیں ہے، بھجنا نہیں ہے۔ تاں روڈ وی تساں تکو جی، ماشاءاللہ میں ڈبل ہوئی گئی ہے، کھلی ہوئی گئی ہے، تاں ہن اتھوں میں دو گڈیاں ایزیلی گزری سکنیاں۔ پچھلی تے روڈا نی تساں صورت حال چیک کیتی سی کہ اس نی صورت حال کیہ سی، اتھوں تے پیدل ہی بندہ نہیں ٹری سکنا سی۔ تے اتھوں میں نا بندہ رڑھنا رڑھنا جاسی ہے، کھلن وی نہیں گیا، اسی بریک وی نہیں لگنی ہے۔ تے اس روڈا نال اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری دربار نظر اچھنی ہے جی، بابا میاں بوڑھے صاحب، ماشاءاللہ۔ تساں دربار چیک کرو جی، دربار جڑی ہے جی فل دیسی ماحول وچ ہے، نال ہی پھلائیاں نے بوٹے، تے دوسرا دھمن نا بوٹا ہے، تے نال ہی قبرستان ہے۔ تے قبرستان جڑا ہے جی، او وی بہت ہی پرانا اور تاریخی قبرستان ہے۔ اساں دعا کرنے آں اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے، روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے، آمین آمین۔ اک گل میں اتھا نوٹ کیتی ہے کہ قبرستان جڑے ہیں جی، اتھا کافی زیادہ ہے، سجا تکو اتھا قبرستان، کھبا تکو اتھا قبرستان، اگے تکو اتھا قبرستان، تے پچھے تکو اتھا قبرستان۔ استاد جی، کیا وجہ ہے اتنے قبرستان کیاں اتھا؟ یہ زیادہ اپنے اپنے قبرستان اتھا ہے۔ ہر ڈھوکا نا الگ قبرستان ہے؟ ہاں، ہر ڈھوک نا الگ الگ قبرستان۔ اور سناؤ؟ جی، اللہ پاک نا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے؟ راشد نام ہے۔ اس جگہ سے، بٹلی سو؟ جی، بٹلی تو۔ کدھر گیا سو؟ اے دا بن میں روڈ تکی سی کتنی بنتی ہے۔ کتنی اک بنتی ہے؟ جی ہاں۔ اے نہیں تکنا سا، کیا جی بنتی ہے؟ جی یار، زبردست بنی بھی۔ مطمئن ہو؟ جی ہاں، زبردست ہے۔ اس روڈا سو سفر آیا، کونی آیا؟ جی، ساڑا روڈ ہی یہی ہے، استعمال ہی ایہ ہونا، کیونکہ میں گڈی وی تو گھر جائی کھلانا ہے، تو اس طرح ماڑا آمد و رفت ہے۔ تو کتنے ٹائم سے یہ روڈ خراب سی ہے؟ یہ کافی ٹائم ہوئی گیا، تقریباً 10-15 سال پہلے جڑا نا بہت خراب سی، ہن ٹھیک۔ جڑا نا بنی ہوئی ہے۔ یہ کتھا تک بنتی ہے روڈ؟ یہ روڈ بنتی ہے جی، مطلب جہانداد ہوراں نے گھرے تک، مطلب بنڈ میلاں تک۔ تو اس روڈا سو کتھا کتھا جائی سکنے آں ہن؟ جی، اساں ادھروں خادم آباد وی جائی سکنے آں۔ ایہ روڈ ساڑی لگنی ہے تقریباً ادھر ڈڈیال وی جائی سکنے آں، اسے روڈے پر جی۔ تو اگے بازارا نی روڈ کی بنتی ہے، کون بنتی ہے؟ بازار کیڑے نی؟ ایہی بٹلی بازار۔ بٹلی بازار نی بھی جڑی ہے نا، روڈ تقریباً تھوڑی خراب ہی ہے۔ او کوئی بنسی ہے یا کونی؟ تکو جی ہن، امید ہے وے۔ امید ہے؟ جی۔ چلو، امید پر دنیا قائم ہے، تو باقی کیا آخنے، کتنی دیہاڑیاں وچ مکائی ہوسن؟ جی، دو دیہاڑے ہور لگی جاسن۔ دو اک دیہاڑے لگی جاسن؟ دو دیہاڑے۔ تو 1 کلومیٹر ہے؟ جی، 1 کلومیٹر۔ تو فی الحال روڈ بند ہے؟ جی، جی، بند ہے۔ تو کیا آخنے ہو کہ روڈ نی جیہڑی نا موٹائی، لمبائی جیہڑی رکھی ہے، او ٹھیک ہے؟ جی، تقریباً ٹھیک ہی ہے۔ خوش ہو نا؟ جی، جی، خوش ہاں۔ سوہنی جئی جی بنی جائے بس۔ جی ہاں، بنی جا، کھڈے کھڈے بھر جان۔ چلو، ٹھیک ہی ہے۔ تو بارشاں نے دیہاڑیاں کیا صورت حال ہونی ہے اتھے؟ جی، بارشاں نے دیہاڑے بہت خرابی ہونی ہے اتھے۔ ماڑے خیال۔ پرابلم ہونی ہے جی، پانی بہت ہوئی جانا ادھر۔ ماڑے خیال اس روڈ نا پانی اتھے اپروں ہی گزرنا ہے۔ جی، اپروں ہی اچھنا، ادھر نیچے جانا۔ تے کتھا جائی لگنا؟ بن کسا وچ؟ بن کسا وچ، ڈمیلاں چ۔ ڈمیلاں وچ۔ جی۔ بہت لمبا سفر ہے۔ جی، جی۔ تو باقی اساں اے تکنے پے آں دربار، تے اس دربار نی کوئی اے بڑیاں ولاں کی پتہ ہوسی۔ کوئی اس نا پتہ؟ کوئی نہیں۔ چلو جی، ٹھیک ہے۔ ٹھیک۔ تو باقی اے بائی رہو کہ بٹلی کیہڑیاں کیہڑیاں ڈھوکاں لگنیاں تے کیا؟ بٹلی نال اے تاں خیری لگنی ہے جی، پھلا لگنا وے، چھترو نال لگنا وے، تے ملکہ موڑا لگنا وے۔ اے چار ڈھوکاں لگنیاں جی۔ تو اوور آل بٹلی نی کیا صورت حال ہے؟ اتھا کوئی گھر رسنے بسنے یا؟ جی جی، سارے بسنے نے جی۔ یا خالی ہے؟ نہیں، تقریباً انگلینڈ وچ نے، بٹلی نے سارے انگلینڈ وچ نے، باہر نے لوک بہت ٹھہرے نے۔ ٹھیک ہے، تو باقی ہن ظاہر ہے یہ دور چلی رہا کہ ہر بندے موٹر سائیکل، گڈی رکھیا ہوا ہے۔ جی۔ ظاہر ہے روڈ بھی تو اس وقت اچھے ہی نہیں ہے۔ جی ہاں، ظاہر ہے۔ جتنی اچھی روڈ ہوسی تو بندہ اتنی اچھی گڈی رکھی سکنا۔ اچھی رکھی ہے۔ دربار سوں نکلنے آں جی اگے، روڈ سوں تک او پار ڈیرے تک بنتی ہے، تو اس توں اگے کوئی پاپے لگے ہوئے تے بنائی رہے۔ تے پار ہے تاں اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مکان نظر آئی رہیا ہے۔ نال ہی بیلے بھی لگے ہوئے کدو، تے کدو کھانے نا بڑا دل کرنا پیا۔ ہن میں منگی بھی نہ سکنا، اے نہ ہووے اتھے جاں تے ترپڑ پین۔ پھر چنگی گل اے ہے کہ اس روڈا پہ نا تے اگے لگا جاں، جیہڑا ماڑا کم ہے۔ اس روڈا اتھے چھوڑاں تے اگے تساں تکنے سو پے وے جی کنڈے۔ اس توں اگے جاؤ تے روڈ بند ہے، مین کہ اس توں اگے کوئی بھی نہیں جانا، اگے کوئی جانا تے سائیڈاں پر جائے۔ روڈ کی جانوراں خراب کری شوڑی ہے، تازی تازی روڈ بنتی سی ہے، اس نے وچ جانور پھری گئے، روڈ تے پوری نی پوری خراب ہوئی گیا، تے ہن اتھا کھڈے ہی کھڈے پے گئے۔ اتھا تے چاہینا اے سی ہے کہ ساریاں کی پتہ ہے جانور جیہڑے ہیں جی او کھلے ہوئے، تے پھر اتھا کوئی اک بندہ ہویا اسپیشل بیٹھا ہویا تے جانوراں کی موڑے۔ اے تازی جیسے ہی نا کنکریٹ بائی، اسے ویلے بکریاں جانور اتھا پھری گئے تے روڈ جیہڑی ہے جی او پوری نی پوری خراب ہوئی گیا۔ اس نے سوں تکو توڑو توڑ کھڈے پے، بکریاں اس نے اندر پھری آئیاں۔ اے کوئی ہوسی ہے 40-50 فٹ جگہ جیہڑی خراب ہوئی گئی ہے بکریاں تے جانوراں نی وجہ سوں۔ اتھوں کنی نا تے توڑ او اگے تک چلے جاؤ جتھا تک روڈ ختم ہونی ہے، ساری نی ساری خراب ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ہاں جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے ماڑے چاچے نا؟ آخنے محمد بشیر۔ کیہڑی جگہ سوں؟ بورے والا۔ بورے والے سوں۔ جی۔ تے اتھا روڈ بنوائی رہے ہو؟ ہاں جی، ماشاءاللہ روڈ بنوا۔ نگرانی کری رہے ہو؟ جی۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے نگرانی کرنے؟ اے بس 5 دن۔ پانچ دن ہوئی گئے۔ تے روڈ مکمل کراسو؟ جی۔ تے کیا بانے، روڈ کیسی بنی رہی ہے؟ ماشاءاللہ سوہنی۔ سوہنی بنی رہی ہے؟ جی، جی۔ تے کون بنوائی رہا؟ مسٹر صادق۔ تے نگرانی کون کرنا ہے اس نی؟ چودھری وسیم۔ چودھری وسیم۔ وسیم ہور کتھا ہے؟ سامنے۔ سامنے کھلتے ہوئے، لے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک، فرسٹ کلاس۔ اتھے ہی ہونے ہو؟ جی، جی۔ تے اس کمے نی نگرانی کری رہے ہو؟ جی، جی۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے؟ تقریباً ہوئی گئے پنج چھ دن۔ تے کم کیسا جائی رہا؟ کم ٹھیک ہے۔ ہن کم بند کیاں ہوئی گیا؟ کم کو ریسٹ کر سکوں، چاہ شاہ پینے۔ اچھا، چاہ شاہ پیسن۔ تے ادھی میں تکیا روڈ تے بنی گئی ہے۔ جی، جی۔ تے کجھ اتھے میں تکیا روڈا وچ کوئی جانور وغیرہ پھری گئے۔ ہاں، او مرمتی کرسن ہوں گے۔ مرمتی کرسن ہے؟ مرمتی کرسن۔ تو مرمتی ظاہر ہے اس طرح جس طرح روڈ پہلوں بنی ہے، اس طرح تو نہیں ہوندی۔ ظاہر ہے ہن تے کھلے اس طرح ڈنگر پھری جانے، نگرانی اوکھی ہوئی جانی، اتھا اتنے بندے نہیں۔ ظاہر ہے تساں تو اپنا کم کرنے ہوئے۔ ہاں، پورا اتھے ظاہر ہے پورے علاقے نا کم ہے، ظاہر ہے ڈیوٹی دینا، ہر بندہ تے نہیں اتھا اچھنا پیا۔ ذرا اک دیہاڑا کوئی مطلب نکلی جانا، اگر روڈ صحیح ہوئی جائے نا، تو پھر بھانویں جانور پھری جان، تو او مسئلہ نہیں ہونا۔ مسئلہ نہیں۔ نہ، ایہ مرمتی میں پائی ہے، انہاں نے مرمتی کرنی ہے۔ تے ایہ روڈ کتنی اگے بنسی ہے؟ روڈ تقریباً ہے کوئی 2400 فٹ ہے، کلومیٹر نا 3200 ہونا نا۔ ٹھیک ہے۔ کوئی 700 پہلے بنتا سو کھانے سے۔ جی۔ بقایا کوئی بچی جاسی پیس، او پیس ہے 1400 فٹ ہے، بائی تو پھر جہڑی بچی اپر مرمتی۔ بازارے وچ مرمتی کرنی ہے۔ تے روڈ توڑو توڑ مکمل ہوئی جاسی ہے؟ ہاں، توڑو توڑ مکمل ہوئی جاسی، شیر آباد ایہ 2 کلومیٹر مکمل ہوئی جاسی۔ تو کیا ہن کتنے عرصے بعد روڈ بنن گئی؟ تقریباً 40 سال بعد روڈ بنی۔ 40 سال بعد؟ جی، جی۔ تو میں تکی سی روڈ نی حالت جہڑی سی بہت ہی خراب سی۔ بہوں بری روڈ نی حالت سی، کیونکہ بہوں خجل سن تے ہن اگے ساون سی تے نالے پینے ہن۔ بارش ہونی۔ کیونکہ بارشاں ہونی، پانی سارا ادھر اچھنا۔ رستے بند ہوئی جانے، کیونکہ روڈ لگنا انکر، خادم آباد، چھتروہ۔ بٹلی، چھتروہ، سارا لنک سی، مین روڈ۔ مطلب پورے گراں نی روڈ سی اے۔ پورے گراں نی، بہوں ایریے لگنے پئے، اپر کالج اے۔ ترسنے سن لوک کہ روڈ بنے۔ 40 سال بعد ایہ معجزہ ہویا لوکاں اپر۔ چلو اک خوشخبری ہے بٹلی نے لوکاں واسطے، ہن اگے سنبھالنی ہن انہاں ہی ہے۔ منسٹر صاحب نی مہربانی ہے جہڑا انہاں عمل درآمد کری تے معاملہ شروع کرایا۔ روڈ تاں 5 سال ہوئی گئے منظور ہوئی۔ جی۔ پر نہیں سی بننی۔ پر ایہ چنگا ہوئی گیا کہ روڈ جہڑی بنی اے کنکریٹ نی بنی ہوئی ہے۔ اگر لک نی بننی سی، روڈ کھلنی نہیں سی۔ لک کتھے کھلی اے، نالا اتھا پانی نا نظام ہے سارا۔ جی، اتھا کرے تے روڈ بند اے، اتھے جیسے ہی اگے پھرو تے اگے روڈ جہڑی ہے جی، او کچی ہے، تے پار تس تکنے سو بھاپے کم کری رہے، مشین ہوئی ہوئی ہے سٹارٹ۔ بھاپے کنکریٹ بھری تے اگے کھڑی رہے۔ ہن جہڑی روڈ بنی رہی ہے جی، او اگلی سائیڈ سوں بنی رہی ہے، تے ادھروں واپس اس سائیڈ آئی رہی ہے جی۔ دیکھو جی، ماشاءاللہ کم تے جاری ہے۔ بھاپے ہن نیچے ریڑھی رکھی ہوئی ہے کہ اس نے اندر کنکریٹ پوے تے ایہ ریڑھی بھری تے اگے کھڑن تے اگے جتھے انہاں بانی اے روڈا اپر اتھے بائی اچھن۔ بھاپے ہوراں فائنلی رخ پھیریا جی مشیناں نا۔ ماشاءاللہ، دیکھو اے جی، آ گیا جی کنکریٹ۔ اے لو جی، مشیناں چوں ہن کنکریٹ پینی پئی ہے، ماشاءاللہ۔ دیکھو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں کیا بات ہے جی۔ لو جی، فائنلی ہن بھاپا جائی رہے کنکریٹ بانے واسطے، ماشاءاللہ، اگے۔ ایہ بھاپے لگے ہوئے کم شم کری رہے تے ایہ بھاپا جہڑا ہے جی خشکا جہڑا ہے نیچا سٹی رہے تے جگہ کی پکیاں کری رہے۔ کیاں کہ چکڑ نہ ہوئی جائے، شاید نکا چکڑ سی نا تے ریڑھی جہڑی ہے جی اس نے اپر چلن نہیں دیا۔ ایہ تے بھاپے اتھا لگے ہوئے، ماشاءاللہ، کم کری رہے۔ سیمنٹ وی اتھا پیا ہویا ہے، کافی زیادہ پیا ہویا ہے۔ تے باقی ہور ریڑھیاں جہڑیاں جی او اتھا آئی رہیاں، کم جہڑا ہے جی او جاری ہے تے باقی ہور بھاپے وی جہڑے ہن جی او اتھا آئی رہے ریڑھی کنی تے۔ باقی سائیڈاں تساں تکنے سو انہاں صفائی شفائی کیتی ہے، جتھے کنکریٹ پیسی اس سائیڈ تساں تکنے سو اتھا انہاں پھٹا شٹا لایا تاکہ کنکریٹ اس توں باہر نہ جائے اور انہاں فرمائش کری تے اس جگہ نی صفائی کیتی ہے۔ سائیڈاں بوٹے وی آہے سن، اس نی تراش شاش انہاں کافی کیتی ہے۔ جہڑی روڈ وچ اچھنیاں سن ٹالیاں او انہاں کٹی ہوئی ہے تے باقی رہن دتیاں۔ بوٹا وی نہ ضائع ہوئے تے روڈ وی بنی جائے۔ آئی رہے جی ریڑھی کنی تے، انہاں ریڑھی سٹی ہے روڈ تے۔ ہن اتھا بھاپا ہور گز مارسن، ماشاءاللہ۔ اسپیشل بندے اساں اتھا آندے جی گز مارنے اساں، باقی انہاں بیلچہ شیلچہ چایا جی۔ ایہ کنکریٹ جہڑی ہے جی او لیول کری رہے۔ ایداں ہی بھاپا ہور ہور آ گئے جی، نویں کنکریٹ پائی ہے روڈ تے، ماشاءاللہ۔ باقی بھاپا ہور جہڑا ہے جی ہور کنکریٹ کی لیول کری رہے، ماشاءاللہ۔ تے ہور بھاپے وی آئی رہے ریڑھیاں شیڑھیاں کنی تے، اتھا بھاپے جہڑے لگے ہوئے جی ریڑھیاں واسطے چار لگے ہوئے کیونکہ کم دور اے نا تے روڈ لمی اے، سفر لما اے۔ تے اس واسطے وجہوں بھاپے جہڑے چاہیدے اتھا زیادہ چاہیدے۔ تے باقی او بھاپا جہڑا ہے جی پیراں نال کنکریٹ کی لیول کری رہے تے ادھروں بھاپا جہڑا ہے جی بیلچے نال کری رہیا۔ بھاپا تساں تکو ہن گز ماری رہے روڈ تے، اس کی لیول کری رہے، ماشاءاللہ۔ ایہ گز مارنے آلے بھاپے اسپیشل اساں بڑے دوروں آندے جی جہڑے اتھے صرف گز مارنے۔ تے باقی آ دو بھاپے جہڑے ہن جی ایہ بیلچے نال کنکریٹ راڑ پار کرنے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں آ؟ صابر۔ کیہڑی جا سوں؟ ملتان توں۔ ملتان سوں۔ اج روڈ بنائی رہے ہو؟ جی ہاں، روڈ۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے روڈ بنانے آں؟ تقریباً ہوئی گئے نا 3 دیہاڑے۔ 3 دیہاڑے ہوئی گئے۔ تے کتنے دیہاڑے کم مکائی اس ہے؟ تقریباً 2 دیہاڑے تو ہور لگ سکتے۔ 2 دیہاڑے ہور لگسن ہے؟ جی۔ تے اس روڈ نی موٹائی کتنی ہے؟ تقریباً ہے 8 انچ۔ 8 انچ؟ 8، 9 انچ۔ جتنا ایہ پھٹا ہے تو اتنی تس موٹائی اس نی دئی رہے ہو۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ اتھا تساں تکو بھاپے کم کری رہے تے موٹائی جہڑی اس نی دئی رہے جی او 8، 9 انچ دئی رہے۔ تے باقی آ ساڑے نال بھاپا ہور وی موجود ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ تس ٹھیکیدار ہو؟ جی ہاں۔ نگرانی کری رہے کمے نی؟ بس کیا کریے، عوام کی خدمت کریے۔ عوام نی خدمت کری رہے۔ کتنے دیہاڑیاں نا ٹھیکہ آ؟ بس 4، 5 دیہاڑیاں نا کم رہی گیا۔ تو ماشاءاللہ، بٹلی نی عوام کی تس خوش کرسو ہے؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تو باقی میں تکیا کم جہڑا ہے جی او ماشاءاللہ بہت ہی اچھا جائی رہیا۔ تو تساں اپنی نگرانی چ بنوائی رہے ہو؟ بس کم تے ہونا چاہیے نا اس طرح۔ باقی می ایہ باہو، روڈ نی لمبائی کتنی ہے؟ ہے کوئی 1500 فٹ ہے۔ 1500 فٹ۔ اس توں بعد اس نی چوڑائی کتنی ہے؟ 14 فٹ۔ 14 فٹ۔ مین کہ ایزیلی دو گڈیاں تھرو گزری جانیاں ہن۔ گڈیاں ہن ننگھے نہ ننگھے، اس طرح ساڑا غرض نہیں ہے۔ اج تو اسیں ٹھیکہ ملیا، اساں اتنا ہی کرنا ہے۔ تو موٹائی کتنی رکھی رہے ہو اس نی؟ موٹائی رکھنے آں 8 انچ۔ 8 انچ۔ کیونکہ اس روڈ وچ اساں تکیا کہ بارش نا پانی جہڑا ہے جی او سارا اس روڈ وچ اچھنا ہے، تو اس وجہ سے اس نی روڈ خراب تو نہیں ہوندی ہے؟ نہ، کوئی 2 سال ساڑی گارنٹی ہے۔ 2 سال گارنٹی ہے، وارنٹی ہے؟ جی۔ 2 سالاں نے اندر خراب ہونی تو دوبارہ بنانی ہے۔ کہہ دوبارہ کرنا؟ بنانی۔ ہاں ہاں۔ جی۔ پٹنا ہووے؟ پٹن نہ ہوا۔ پھٹی پونے جائے؟ پٹری کیوں جاسی؟ پھٹنے کی گارنٹی ہے؟ اور کچھ نہیں گارنٹی۔ ہاں، فیر اس مطلب جی پوری گارنٹی ہے۔ اساں ڈڈیالوں جیسے کوئی چیز کننے ہو یا اور کوئی چیز کننے ہو، اس نی وارنٹی ہونی ہے سالاں 2 سالاں نی۔ اسے طرح اس روڈ نی وارنٹی ہے، اگر وارنٹی پہلوں تروٹی جانی ہے تو اس تو بعد دوبارہ اس نے۔ انہاں دی شکل تساں صحیح کری نوٹ کری کنو نا۔ ناں کہہ دسیا اس نے؟ بسم اللہ خان۔ بسم اللہ خان، تو انہاں روڈ جیہڑی بنائی ہوسی نا او بسم اللہ پڑھی تاں ہی بنائی ہوسی ہے انشاءاللہ۔ ہن عوام نوٹ کری گئی، عوام ہن انہاں کی پوڑسی ہے۔ آ لو جی، اور اتھا کنکریٹ وغیرہ آئی گیا، روڈ نا کم جیہڑا ہے جی تیزی نال جاری ہے۔ تے پاپے ہوراں آخیا کہ اس روڈ کی اساں مکانا جی اور چوں پنجاں دیہاڑیاں وچ مکانا ہے۔ اے پاپا اتھا روڈ بنائی رہے، باقی عوام علاقہ بھی اتھا کافی نگرانی وغیرہ کری رہی ہے کیونکہ کسر رہی جانی ہے۔ تو اتھا بندے موجود ہیں اور کسر پوری کراسن ہے۔ ہاں پاپا، کہہ تکی رہے ہو؟ روڈ بننا پیا تے اوہ تکنا پیا۔ اوہ تکنے پئے ہو؟ ہاں روڈ۔ پہلی باری تکن گئے ہو؟ نہیں، روڈ تے بہت بنے، لیکن ایہہ گراں وچ بننا پیا اساں نے بڑے ٹائم تو بعد، تے اے اس وجہ تو اس نی کوئی نگرانی کری رہے ہیں، تکنا سننا پیا۔ ایہہ کتنے دیہاڑیاں تساں کوئی نگرانی کری رہے ہو؟ ایہہ کوئی دوسرا تیسرا دن ہے جی۔ دوسرا تیسرا ہے؟ ہاں، دوسرا۔ پہلی بھی کرنے رہے یا اج حالی کرن گئے ہو؟ کل بھی ساں، کوئی ٹائم کوئی وچ مس وی ساں، کوئی دوست اور بھی باقی بھی، چلو، جس کی ٹائم لگنا، تکنا سننا۔ اے نگرانی کرنے نی مین وجہ؟ وجہ ہے کہ مٹیریل کوئی بھی ٹھیک پانے پئے، سیمنٹ شیمنٹ، دوسرا تیسرا کوئی فرق نہیں چھوڑنے۔ کوئی فرق چھوڑنے نہیں ہے، ہاں، فرق پورا کرائی رہیا۔ تکنے پئے۔ اساں کی پتہ ہے روڈ جیہڑی بنی، کئی واری بنی عرصے بعد۔ ہاں، بالکل۔ اگے کوئی بھئی 50 سالاں بعد ایہہ روڈ بنی رہی ہے۔ 50 تو نہیں ہے، بہت زیادہ کچھ دسی ہو رہے، 35، 40، 35 نے قریب نے۔ کول کال ہی آ نا۔ چلو ٹھیک ہے، بنی گیا ہویا۔ تے کہنے او کم صحیح جائی رہیا؟ اتھا تو ماشاءاللہ میں نہ، بہترین کرنے۔ سلپ ہو جانا بندہ۔ بڑے چنگے کم کرنے پئے، لیبر اچھی ہے۔ ٹھیک ہے، تاں پچھے میں تکیا کہ تساں وچ سلیپ وی بنوائے، پتہ نہیں جانوراں کولوں بنوائے نے کہ کس کولوں؟ او جانور کوئی پھری گئے، کل کوئی شاید بنی گئے، شامی ویلے کوئی چھوٹی بکریاں وغیرہ پھریاں، او بہتر کرسن، انہاں کی مرمتی کرسن نا۔ اچھا، مرمتی کرسن۔ مرمتی کرسن۔ میں سمجھا سلیپ آپ بنوائے کہ بندہ سلپ نہ ہوئے ہاں، تو۔ بالکل۔ او سی انشاءاللہ بہتر کرسن جی، راشد صاحب، او بالکل۔ سوہنیو، ماڑی نگرانی ایہہ کم ہوئی رہیا تھا، اتھا او نگرانی نہیں ہوئی رہی سی۔ نہیں نا، کوئی راتی کوئی جانور کھلے ہوئے سے کسا نے، پھری گئے، وہ بہتر کرسن نا وہ۔ اچھا، راتی۔ ہن ظاہر ہے تو نگرانی نہیں ہونی ہے، اور نگرانی جیہڑی ہونی ہے، او دیہاڑی ہونی ہے۔ او 2 سال تک یہ بٹھانے کا آخنا ٹھیکیدار کہ اساں اس نی لک آفٹر کرساں جناب، اساں اس دی۔ تساں سدی سکنے ہو۔ بالکل۔ تو 2 سالوں سے بعد ایہہ ہن گئے تے تاں لبھن ہی نہیں گے۔ نہیں، ملسن، کتھے ہی نہ آخیا، اساں اتھے جانا ہے، ٹھیکیدار اتھے کول ہی ہے۔ ہاں۔ ایہہ آنا پیا، میں نہیں جانا۔ نمبر چی کندا نے نا؟ ہاں، بالکل ایہہ۔ اس نا ناں وی بسم اللہ خان ہے تے کم اس جا شروع کیتا او وی بسم اللہ پڑھ۔ بسم اللہ پڑھی گئی اس کم تے۔ کیا ہے حالی؟ بوڈر علی بوڈر نے ہو، کچھ لا رہا سی جڑ لا رہی کدھر نہ سی۔ تو تساں مطمئن ہو کم اسوں؟ بالکل مطمئن ہاں۔ ذرا عوام علاقہ جیہڑی ہے او مطمئن ہونی چاہیے، تو باقی ٹھیکیدار تو مطمئن ہی رہنے۔ ہاں، بہترین کم ہوئی رہیا جی، بہترین۔ موٹائی جیہڑی بائی رہیا تو او ٹھیک ہے؟ ہاں، ٹھیک ہے، تقریباً۔ اے روڈ جیہڑی ہے جی، توڑ مسجد جیاں جاسی ہے، دربار جیاں جاسی ہے، کہ اس تو اگے روڈ بنتی ہے؟ شیر آباد جیاں بنی ہوئی نا۔ جی۔ انشاءاللہ ایہہ سارا شیر آباد، باقی تھوڑی جئی رہ گیا بازار والی۔ او بھی بہتر کرسن، او کھڈے شڈے بھرسن نا۔ انہاں ہے ٹھیکے بھی کہہ کے کھڈے شڈے او سارا کوئی نہ مرمتی کرنی ہے۔ کیا ہے ٹھیکیدار صاحب؟ جی، جی۔ اور مرمتی وچ آیا؟ ہاں، بالکل، مرمتی وچ آیا۔ اے بانے تو آیا، ودھیا نہ ہویا، میں فیر اچھا دا اچھا ہویا، وہ نہیں سی ہے۔ جناب آؤ، او کم شروع ہویا ہوسی۔ انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ اتھا کم جیہڑا ہوئی رہیا جی تو بہت ہی اچھا ہوئی رہیا، نگرانی جیہڑی ہوئی رہی ہے جی وہ بھی بہت اچھی رہی ہے۔ تو باقی مذاق اپنی جگہ، ذرا جانور سارے پتہ ہے کہ کھلے ہوئے، جانوراں کی بندہ تو روکی نہیں سکنا ہے۔ بندے ہی بہت ہے، او نہیں بجھنا تو جانور۔ بالکل، اتھا بندے نہیں بجھنے، اتھا جانور ہے، تو سارا او کسا سمجھدار بندے ہو، بڑا اچھا کم ہوئی رہیا ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اج نی جیہڑی ویڈیو آسی جی، او سی بٹلی روڈ نی۔ ماشاءاللہ بٹلی روڈ جیہڑی بنی رہی جی، او تے بہت ہی پیاری اور خوبصورت بنی رہی ہے، اور اس نی جیہڑی نگرانی ہوئی رہی ہے جی، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہوئی رہی ہے۔ تو باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تو معاف کرے، تو بہت جلد تساں نی خدمت وچ اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔